Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung Nobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangla haktor, joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao no ang ma sirimo khe, tini ni khupor khe bo sei, tini yo USA ni dollar khe betha khe dam kchu ongmo ni baoh panda wo, abo dollar se tini yo joto ha manang haktor ktor ye je bo Asia country himo bo le bono lasing ye ma tongmo ni baoh panda wo. Are bo ye bono Asia country ni pho no bangma haktor haktor rao India rao tre tre rao pho no kthunglai ye, salai ye bono tre haktor ni pho no, bodei khe achouh ye salaimo ong ou. Brekhe hing khe bo dollar sign, dollar himo ma, dollar no BRICS khe nai ni baoh panda wo, BRICS network. Mane 2026 ni Saturday wo bono achouhlai ou. Achouhlai ye bono achouhmo ni baoh panda khe hing khe, bo khe ma mi hing khe USA ni baoh panda wo samung chuthai yama sangnai, ma mi hing khe brao ni dollar no dam kom ong naima ni baoh panda wo dei khe ma tong mi Donald Trump bono boi ya. Akhe tini yo bo dollar wo bisi ba kam samung private dei khe nouh, kam khe tongnai rao khe Donald Trump ni bini achaimo, bini nouhkhong ni brouh rao, bini haktor ni brouh rao, abo dei khe ye boro wo bangpai ye tongmo ni baoh panda wo, bo dollar currency khe betha khe dam ong ye tong ou. Khe aboro sa wo tre bo BRICS himo khe CBDC network khe nai ni baoh panda wo. Akhe boro India pho no UPI hing ye naima keha bebsa, sodai thanng naima, aboro khe ye bo BRICS hing ye chungkhouhmo ma. Akhe dollar khe ba le dam kom ye thanng nai himo khe brekhe hing khe bo BRICS ni keha network brang khe mai khe bo dollar sleh naima dei khe rang sleh naima khe brekhe hing khe direct exam, India bai Iran, India bai Russia, India bai America, India bai Bangla, abo dei khe manoi pailai phailai wo pho no, directly lahoih maimo. Ma mi khe taoh wo khe chung bo dollar bai khe ma paimo khe Iran ni thing yo ang manoi pai hing khe tini America ni dollar dei khe hahpheh nai nang mi. Are bo ye abo dollar khe brao thing yo skang thanng ya khe tre khaoh bai abo dollar no ma tang khe mai ya khe exchange khe mai ya, spai mai ya hingmo sa ha. Abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo je khe khe pho USA rao brao ongkhrouh tuisamo, brao phaingnang ye klamo. Abo ni tui ye se tini yo bodei khe chungkhouh yagmo, chungkhouhlaimo, abo ma bo se Donald Trump bo BRICS no boya ongmo, BRICS network no hing chung ha, boro bung boya ong ye tong ou. Ma mi khe bini baoh panda wo khokchuimo souhphai mai ou, ma mi khe USA joto ni slái yo phaingnang, rangnang, akhe jurdo kaulai thing yo, rom kheleh naima kaulai thing, snam naima slái pathong de, tre bangma kauleh naima jet fighter biman de, kma de, tui nching thanng naima de, nougkha ndei thanng naima de, ha ndei thanng naima de, brang se, phaingnang khe ong ye tongmo ni baoh panda wo, manoi rao pho no kta kta khe brang snam maimo ni baoh panda wo, abo brang no, abo rang, bo dollar no ma tang khe hoih ma hing khe, BRICS ni bo CBDC ni network khe ma hing khe, brang ni thing yo suhu chuh ye, kachoh ye, phaingnang ye, rangkhou poicha brang juga mai ya hing ye, bangma khe tini yo, bo sapa rao che nang theka theka khe nuhlaimo nuh khna, bo bangma haktor ni brouh rao se tini yo borok thung thung ye houhgra houhgra rao khe achouhlai mi se, bera chon krung krung rao khe ye, bsa ha jora ong nai, bsa ha jora ong ya, abo le si ya. Are bo tini boro naimo khe dollar, bo dollar no dam ha se ri naima ni baoh panda wo se, bo tini yo BRICS hing ye CBDC network khe naima ni baoh panda hing ye tini yo World Bank wo snammo, Swiss Bank hingmo ma, abo dei khe se snam naima boro kauma khalaimo khe, nang joto suh boro screen wo sapa nuh ye tongmo, bangma news rao wo nuhmo, BBC news rao pho no pa zaga wo se bo tini yo baihkhouh ye tong mi, prochar ong ye tong se, ksaih ye tong se, are bo ye nang mchimai khna hing ye ma choung ou, bo ang tini samo jora wo, joto nang mchimaimo dei khe ye nang share khelai di, comment khelai di, subscribe khelai di, Rajaha ni Khupo channel bai khe tre video kta mai sanai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.